Ruac däŋ ruac, ruac tuny cor, cɛ cuɛy dee math. Ɛn wee kɛ tuan mi tɔt wä. Kuay than ɛ yɔ, but bä tin ŋa̱c bä kɛt bä kɛ lat kɛ jɛn bä ŋa̱t i̱. My online bä lɛp kɛ jɛn stolen song tin nɛ ka kuɛl na kä nɛ la nyin na ti nyin kɔ. Ruac tuny cor, ruac tuny cor cɛ cuɛy dee math. Cɛ ŋɛ cuɛy di bo̱o̱r ca ku yor thok kɛ. Cɛ ŋɛ riɛm ya bo̱o̱r kɛ yaŋ yɛ kum. Tuar mɛ min lotdɛ ŋuɛn ni kɔn tɛ nhiam juudä. Gaat nath kä nuɔr nɛy tɛ dieth kɛ tha̱a̱ŋkun kiɛ nɛy tɛ dieth gua̱nikun kɛn. Mi ci wuut rɛy wuut dädu cia mäth kɛ cuɛy. Kä ji̱n bi cia nyuey kɛ rɔny. I̱ wa kɛn inɛ nɛ ci wut ji̱ dee ŋul kä ruɛy lɔr ɔ baŋ. Cuɛy ca ka math kɛ wuni wut tin te luɔm. Gaat jɔc jɔac ti ŋa̱c kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n la kɛn mi̱th kɛ ŋu. Tekɛ kɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ cɔal i̱ ŋot yal i̱ ja̱ŋ yil i̱ yɔl i̱ ŋu. Mi bäär nɛɛni ka̱n kɛ kulɛ jiäk kä nɛy kɛ jiäk kɛ tɔ̱tɔ̱ bat kɛ lɛɛŋ. Nɔmɔ la tëë cam ran kä yɛtdɛ kä te tëëdi kɛ thiaw. Kä dɔ̱r te kui̱c mi tëë kɛ guɔ̱r. Min bɛ lɛl ŋu mi min na cam kɛ ri̱ŋ cam kɛ kaw. Lot wä bɛ kuäär nɛ kɛ jɛn ŋa̱t kɛ jɛn beth bä rɛ te ciɛ beth mi ciɛ kɛ rip. Ca kul lat lɛ wee duŋ wutdä bɛ kuäär kɛ jɛ. Mi cɛ ri̱ŋ dui̱r rɛy thaak mi lot wee cɛ bi loc mi̱th. Kä mi cɛ jac bɛ ka̱m raar bɛ cam lɛ ɣöö kä nɛy ti cam wuni ti tɔɔt lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ rɔ̱ŋ i̱ tëëkä di̱n. Jɛ nɛn kulɛ tekɛ mëë ku yala liŋ nɛ nɛn nuɔ̱ɔ̱ri thiɛkɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wuni ti thiak thiak ti tekɛ luth ti cam bi nhɔk. But cɛ duɔth ala kak kä tämɛ cɛ lɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn thi̱ni. Duni ca tuɔk kɔn kä ca culture kä banɛ la na. Mi cɛn can lɛ ben daar kiɛ can ŋuak lɛ ben kui̱c kiɛ can lɛ maath kɛ kɔaŋ kɛnɛ taap. Ciɛ jɛn pek ɛ wal kä gaat kɔn. Tëë la nuɔɔri cikɛ mäth kɛ tap la raan wa ma mäth kɛ tap bɛ ca wut mi di̱i̱t ca kuɛn. And then again bä kä kɛn cikɛ kuɛn bä kɛ run ti tɔt ti ciɛ kɛ teenagers. La raan kuɛn yɛ tek run ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ kui̱ kɛ kɛn pen kɛ kuɛn a gua̱n dee kɛn kä kɛn pɔt la kal cɛn kɛ kui̱ nɛn ɛ jɛn mi wi̱i̱ wä ma, I mean, mi wi̱i̱ wä kuɛn. Bi duel bɛ ji̱ luɛt. So bi kɔc ɛ thɛy ci kueer yic ni ku bi luɔ̱ŋ. Kä ci wuɔɔr bi luɔ̱ŋ mi tëëk ko̱r bi ben dee wi̱c. Ci na bi luɔ̱ŋ ɛ luäk. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɛ tha̱a̱ŋ ŋɔaani ti la la̱t kɛ ji̱n kulɛ tekɛ tuarɛ mɛ. Ruac tuny cuɔɔr kä ruac tuny cuɔɔr cɛ cuɛy dee math nɛy ti kɛn kɛ thɔkni kɛnɛ Sudani. Kɛ jaak ga̱a̱cni kɛn te tuarɛ mɛ. Diɛw jɛ kɛ Sudani kɛn kɛ tin guɔ̱r kɛ jaak ga̱a̱cni kɛ kɛ jaak ga̱a̱cni. Ruac tuny cuɔɔr kä ruac tuny cuɔɔr cɛ cuɛy dee math. Cɛ ŋɛ cuɛy di bo̱o̱r ca ku yuɔr thok kɛ cɛ ŋɛ riɛm ca bär riaŋ ɛ ku. Again kɛn cikɛ mäth kɛ cikɛ mi̱th kɛ riɛm. Ku kɛ tɔt in daan mi cikɛ wä tɔt gua̱a̱th in wëë kä pay bärɔw. Ku bɛl gɔ̱ ki ruet kɛ la tëëk ɛ buɔth mi di̱i̱t ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Wanɛ mɔ ba ɣɔ̱k ba kä ba̱r. Ba riɛm mɔ ba jɛ thal. Tha̱a̱ŋ gua̱th mi dhɔr mi te rɛy dee muɔ̱ny ba moc kɛ ŋa̱t di. Kɛ liɛth ba thal kɛɛl kɛ liɛth ba jɛ cam bi na bɛ gaat bɛ kɛ rɔm cuɔ̱ɔ̱k kɛn pek tɔɔt mɔ. Kɛ ɣän thilɛ ŋa̱t di bä thilɛ ŋa̱t mi thilɛ liɛth ba cam lɔrä ba kip ba kip. Ba cam. Ko cɛ tiɛth cuɔ̱t in gua̱a̱th mɔ. Kä kɛn rɛy tuaar ruac tuny cuɔɔr ruac tuny cuɔɔr cɛ cuɛy dee math. Ɛ cäŋ kɛ cuɛy di bay buay ti ca yuɔth thok kärä lim kɛ lim cɛ kɛ dee math. Cäŋ kɛ cuɛy di bo̱o̱r ca ku yuɔth thok kärä cäŋ kɛ riɛm ca bär yaŋ jɛ ku. Ɔ mɛ ku jɛ guic jɔɔk kɛ njaar ro̱o̱dɛ la cɛ rɛ mi ciɛ cam. Ji̱n wä di liɛk guic jɔk kɛn ja̱ ro̱o̱dɛ la cɛ rɛ mi ciɛ cam. Pär rɔɔdɛ ri̱i̱ny cuŋ i̱ ta̱ŋ luath luath. Kä jɛ ŋuat in dɔ gɔɔl ayɛ. Tɔŋ yikɛ tɔŋ yikɛ bɛl ɛ. Kä gan mɛn nyal luaal cɛ lɔcdɛ tha̱ny ni wuɔ̱t cɛ cuɛydɛ math cɛ ŋä cuɛydi bo̱o̱r ti ca ku yuɔr thok kɛ. Cɛ ŋä riɛm ca bär yaŋ yɛ kum. Gat kɔc ruac wut ɛmɛ wut ɛ tɛ tuar ɛmɛ puany ɛmɛ ɛ jɛn gua̱n dhul tɛ kɔn kɛɛl kä yuath ɛ. La tuut diɛɛŋ tuut tɔŋ yik diɛɛŋ. Ɛ jɛn gua̱n puany kɛ mɔ. Ɛ jɛn cam ci cuɛy dee math kä cäŋ ɛ cuɛy di bo̱o̱r ya yuɔth thok kɛ rɛc ɛ wa cɛ ka math ɛ. Cäŋ ɛ cuɛy di bo̱o̱r ca yuɔth thok kɛ rɛc cäŋ ɛ riɛm ya bär yaŋ yɛ kum. Ji̱n mi kuc ɛ guic ɛ kɛn ja̱ ro̱o̱dɛ la cɛ rɛm i̱ ciɛ cam. Pär rɔɔdɛ ri̱i̱ny cuŋ yɛ ta̱ŋ la lɔaath kä jɛ ŋuat in ɔ gɔɔl yɛ. Gat kuäär ruac yɛ rɔ tiec thek kä ciek du wa kɔw kuɛɛn ram nindi ram in tuarɛ puɔ̱ny ni jɛn ɛ jɛn wa kɔw wa kɔw duɔ̱ŋ. Wa kɔw duɔ̱ŋ ruac kä kä cien yɔl dhol cien yɔl kä cien du diɛw yɛ. Gat kuäär ruac yɛ rɔ tiec thek kä ciek du wa kɔw kuɛɛn ram nindi. Ɛn cɛ jiök kuec jɛ cɛ dee nyuɔth. Tëë kaw mi yɛ ɣär kɛ cɛ nɛth kä tëë kä koc ti cɛw ciew riɛ kɛm jɛ kɔaa. Ɛn jɛ ni ci nyal wä rɔ jɔɔk kɛ wa nhɔk nyal cieŋ ɛ. Nhɔk lum di cieŋ. Nhɔk lum di cieŋ. Nhɔk lum di cieŋ ɛ. Nhɔk lum di cieŋ. Nhɔk lum di cieŋ na dhɛ ma dhu cuɔl nya gat dɛɛk ya lum di kuɛn nyuan. Cɔɔr rial yɛn gat kek cɔɔr rial keri ŋëël nyam mi ca naŋ ca tuil. Jut mi nyi dɔŋ la ta nhial wiɛ lar. Ok. Banɛ wä kä mi ruac kɛ kɔn lɛ banɛ jɛ kɛ jɛn tɔrɔ cɛ kɛ mɔ. Gua̱th wä kɔn thin jɛn program ɛ cä kam raar wal la project duŋ päth ni wärä. Jɛn mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Kɛ jɛn mi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Cäŋ ɛ dan cä rɛ mi cä lar ɛ ɣöö ci gua̱th da̱ŋ diɔk ti ɛ bä ni kɛ dhiec tuɔk kɛ jɛ kä chapter in diɔ̱kdiɛn ti ɛ bän kä chapter in ŋuandiɛn. Amäni mëë cɛ ben kä chapter in dhiecdiɛn panɛ jɛ. Walɛ ni mɛ banɛ ruac kä chapter in bäkɛliɛn. Sorry, ci chapter, yeah, chapter in bäkɛliɛn. I'm right. Ba ruac kä chapter in bäkɛliɛn. Let me look for it so that we will continue doing the same job. Yeah. Got it. Yeah, mi wanɛ wä kä chapter in bäkɛliɛn. Ruacɛ kɛ ŋuni chapter in bäkɛliɛn. Chapter in ŋuan in canɛ lat, chapter in diɔt in canɛ lat, chapter in dhiec in canɛ lat. Kɛ cäŋ jɛn da̱rä wut bä ŋuan in pay wä. Wal ni mɛ cäŋ kɛ kɛl. Kä pay in dhiecdiɛn lac kɔn a cɔɔl kɛ Thok Nath Duet. Chapter in dhiecdiɛn cɛ wä. Chapter in bäkɛliɛn banɛ tuɔk kɛ mi lät kɔn rɔ. Jɛn ɛ social meaning of the Nuer calendar. So that ruacɛ kɛ kui̱ meaning a Nuer calendar in dan kɔn kual cɔl i̱ kui̱ päth nikiɛn. Tin te kɔɔr ɛn ɛmɔ mi la cual i̱ marriage ala kuën. Cattle camp ala wec ɣɔɔk. Harvest ala ŋer bɛɛl. Courtship ala go̱r nyiet. And community life kɛ tëk in tëk kɛ wec kɛ tëk in tëk na in cieŋ nath kɛ tɔ̱ kɛn kɔn in dee te kä chapter in bäkɛliɛn tin bä kuɛn. Kä bia liŋ kɛ jɛn ɛ project mi ca kam raar lat jɔɔt durim. Kɛ ɣöö kɛn kɔn tin la lat jɔ̱ɔ̱t rim kɛ kui̱diɛn. Thilɛ mi jiääk rɛydiɛn kä thilɛ mi gɔaa kä kɛ. Bi jiääkdiɛn kɛnɛ gɔɔydiɛn bɛ tekɛ nɛy tin liɛŋ. Kɛ ɣöö mi ci mi jiääk mi kuci interested thil i̱ problem kɛ kui̱dɛ. Mi tëë mi go̱o̱r thi̱n bi ŋa̱c kɛ kui̱ nath jaa ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi li̱eŋ bi ka̱n kiɛ bi kuën. Kɛ ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw. Li̱eŋ kɛnɛ kuën. Ɛ ni chapter mi cä lath, lotdɛ ɣöö cä ŋa̱t dee note dee cä lath kɔɔrɛ. Mi wi̱i̱ jɛ wä pa̱a̱ny a ɣɔt bi note dee bi jek bi cu kuën bi lɔcdu bɛ thuɔ̱k mi naan lat dee bi cu jek. Ɛ cɛ kɛ thil a gua̱a̱p bäär mi wanɛ thi̱n. Kä chapter bäkɛl, in bäkɛl yɛn, cɛrkɛ min ca liŋ, banɛ wäkɛ wä nhiam, a social meaning of the Nuer calendar. Therefore, within that calendar, we should have to find the marriage. We should have to find the cattle camp. We talk about the enemies of the sorghum. Then we come to the courtship. Courtship cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ dan in mi go̱o̱r jɛ bi nyal bi a go̱o̱r kɛ bi wut ba go̱o̱r nyal. Bia rɔ kɔt kɛ nhiam lo bia rɔ jek bia jek kɛ mal, and then bi thiec dhɔru ni wee ni wee dun wee jin diɛn, kä jin bi ni kä mi nyam mi ci bɛc ci guɔ̱ɔ̱r. So bɛ rɔ lat ji̱ kä bia rɔ kulɛ kɔn ŋa̱c kɛ nhiam ci bi kɔn lar jɛ go̱o̱r. Ɛ käni pek naan in, ɛ käni gua̱a̱m bee thi̱n ɛ käni ɛ ŋa̱c. Kɛ ɛ käni jɔwdɛ käni ɛ ŋa̱c kɛ mi daan dee ɛ lat. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱ni tëëkɛ nyeri jɔw cuali ti la raan ɛ cuäl ni kä jɔwdɛ. Kä tëëkɛ nyeri jɔw ti jɔw bɛɛri mi cäŋ nyam jiääk kä jɔw kɛt. Bɛ na attracted. Kä mi cäŋ nyam mi tekɛ jɔw mi cuäl kä dɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ nɛmɛ nyam mi gɔaa. Ŋot bɛ na attracted kä kuën depend kä attraction. Indan ca jɛ attract jɛ, ɛ nyam ɔ. Bɛ wut bɛ cu luat bɛ nyam ɔ bɛ lar go̱o̱r. Either go̱o̱r yɛ kɛ lɔ̱mba kiɛ go̱o̱r yɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ wa ciekdu. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱ni kä nɛ kɔn kä nuäär. Ca jɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ nuäär i̱ dak ciek nhiam. Ɛn ɣöö ba ciek du ji̱ kä ŋuɛ̈t i̱ nuäär thilɛ ciek nyam nhiam min kɔn kiɛ nyier nhiam tëë kɔn go̱o̱r kɛ nhiam. Bum kɛ te do̱c kɛn i̱ bi ka män ku kiɛ bi kuɛn thi̱n. Kä mi cäŋ ciɛ kuɛn, for example, mi ciɛ kuɛn. Lot do̱c cä lap wa̱c ciek du kɛ pek dɔ̱ŋ du. Bia wä dak yɛn jɛ nyam ɔ. Mi luni män di nhiam kä nuääri. Ŋuan di dep la kɛn ka put. Kiɛ ba kä puɔt dep, mostly ba kä puɔt dep cɔw kɛn. Tëë thil banɛ ruac kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ, kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Inɔ, ɛŋu mi lot kuënɛ rɛy kä chapter kä bäkɛl, kä ɛŋu mi lot kä cattle camp ɛ? Ala wec ɣɔɔ, kä ɛŋu mi lot ŋer bɛɛl ɛ, kä ɛŋu mi lot go̱r nyiëëdɛ, kä ɛŋu mi lot community life in cieŋ nath ɛ? So mi wä kɔn wä kä introduction, banɛ tok kɛ kuën, banɛ kuën kɛ thok lili ni kɛ liw. Introduction, number one, introduction, which is the number one from chapter 6. The Nuer calendar is not only ecological, it is also social. The month and the season shape when people move, cultivate, gathering, celebrate, marry, and form a relationship in the cattle camp. Those are the things tin kɔn, tin la tuɔɔk mi cia wuth. Kiɛ rɛy tëëkä nuɔrä ciaŋ kɛ bä nyɔk kuën again. The Nuer calendar is not only ecological, ciɛ ciaŋ muɔ̱n kɛ ŋer bɛɛl kɛ ciaŋ ti kɔ̱kiɛn ti kɛ nyuuc ŋuni. But also it is the social. Social mean mi ci social ciɛ liŋ. Kɛ lät ti kɔn lät puɔ̱ny kɛ kɛ naath kɛ ti lät naath kɛ. Kam wuuni kɛn män kiɛ kam wuuni kärɔ, kam män kärɔ. A social. The month and the season share when people move, cultivate, gathering, celebrate, marry, and form the relationship in the cattle camp. Gom yi na wä kä cattle camp la tëëk mar ti ŋuan ti wa tok thin. Especially la nyir la ka wa go̱r. Tha̱a̱ŋ wanɛ bi nyier ti nyier pek mi cia kiɛ ɣom. Nyier pek ti kui̱ yɛn kɛ kiɛ wec mi kui̱ yɛn cia wä mat wi̱i̱ kɛl bia rɔ go̱r bia rɔ nhɔk. Let's go to two, number two, marriage and social union. Marriage belong within the rhyme of the year. It requires gathering, negotiation, hospitality, food availability, and easy movement between family and communities. For this reason, Lath Bor, the harvest month, is also remembered as the wedding month. One of the good point that you can remember, bi remember kɛ wunɛ nɛ bi car wunɛ nɛ ca kɔn kam pay mi la cual kɛ Lath Bor. Wa Lath Bor jɛn a pay la kuɛn kɛ nyier kä la puat kɛ bol cie la kuɛn kɛ nyier mi la puat kɛ bol nyier. Ko for example mi ci nyal lar gor mi nyal lar kuen kɛ ruel. Kä pay bäkɛl dan kiɛ kä pay bärɔw. Lot wä jɛn ba moc kɛ kueth ba lar wä jɛn di kuen mɔ ba pot. Mi wä wä koot ko min na liep wä koot wa. Ci wä tekɛ piu ti ŋuan ti pen kɛ na jal. Wat ku tin kɔɔt in nan ci gua̱a̱r den cikɛ dee ŋal cop kä cikɛ dee ben gua̱a̱r kuendu. Kä yɛn go̱o̱ri kɛ for example mɔ len wayniku nääriku mi tekɛ wi̱i̱ni kɔkiɛn. Bikɛ go̱o̱r kɛ kɛn bikɛ ben luɔny kɛ ɣɔk. Min bi ciek kulɛ ben jiɛk kɛ jɛ kɛ ɣɔk ti kɔn in te nhiam guur kɛ ɣɔk ti tɔt ci ɣɔk ti dee ro̱ŋ. Kuën nuɔrä ɛ mi la röökɛ nɛy diaal. Ɛn raan la tëëk yat a cäŋ ram cia maar bä. Mi ci kuën mi ci bä raar bɛ go̱o̱r ɣä ji̱n ba ji̱ luäk. Kɛ ɣöö bi tekɛ gɔl bi tekɛ ciŋ mi cɔal i̱ dhɔru. Nɔmɔ ɛ kɛl mi la gɔaa kä kɔn kɔn wä te kɔn contribution mi di̱i̱n cäŋ ni walɛ mi te kɔn. Ɛ tɛmɛ te kɔn raarɛ wi̱i̱ni kɔn guath te kɔn thi̱n. Wecdan in ti thi̱n ji̱ ram mɔ lot wä gaat kɛ diaal kɛ gaat ku mi tëëk ram mi ci kuɛɛn bi luny kä. Ɛ ci muac ji̱n kä rɔaar ji̱ ram in te dee wec mɛ. Amäni wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn mi ci kuën mi cɛ wä ko̱o̱r. Te di ca kuën ca rɛy di mat mi la cɔal i̱ di lɔac a kua̱ lar ni cin kuɛth ni kɔn. Ca rɛy di mat di lɔac kɛn a da̱r yio̱o̱ni. Kuën wëë kɛ mi kuëë kɛt wëë kɛ mi wëë nhiam. Ca käp cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca lo̱ŋ kɛ ɣöö kap kɛ ji̱ cuɔ̱ŋ. Thilɛ nɛy ti ci ni ben nhial ɛn ɣöö ba nɔmɔ ba la̱t nɛy ti ci ben nhial maktab la̱t jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ di̱t kɛ cikɛ ben nhial ni kɛ kɔɔr run da̱a̱r ɣöö mäni bä ciɛ wal ŋot na te na thi̱n. Kä thilɛ nɛy ti liɛŋ kɛ kɛ wa kuëni dee yuɔth piny dee rɔ moc kɛ. Kɛ gua̱a̱th mi bi kuën bi cuɔ̱ŋ thi̱n ci kuëndun da̱a̱r lɔk kɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ba kuën i̱ ba kɛ pa̱a̱r nyaŋ a kä mëë ca kuɛn mëëdan. Kɛ ki̱th ni bä däk mäni nyaal ni bä bal kuɛn kɛ ki̱th ni bä däk. Inɔ ki̱th ni bä däk example ciɛ jɛn kɛ ki̱th ni ti wä nhiam cikɛ bä däk. So cɛ kɔn moc kɛ ciaŋ mi bɛc bɛc. Lath bo̱o̱r pay kuën la liɛp kɛ jɛ ko jɛn pay bi bɛl ciɛk thi̱n. Kä bi bɛl ko̱o̱t thi̱n kä ba kuaak ba kɛ cu ɣa̱l. Then bi nɛy diaal bikɛ ben ba kuën ba puɔ̱t ba wat inat in kua̱thkiɛn ba kɛ cuɔp ba kuën ba puɔ̱t kɛ pay. Pay wäl, pay wäl ɔ jɛ pay la ŋɛɛr kɛ bɛl bä tha̱a̱ŋ gua̱thni. Ciɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni thuɔ̱k. Pay wäl jɛn paydan la mi la ɣɔ̱k kɛ na̱k kɛ kɛ jɛ. Ɣɔ̱k kuth ni tin kɔn ni ca gaŋ piny kɛ kɔr gua̱th. Lot do̱ pay wäl tëëk ti gɔw ti rɛydɛ kɛ kɛn kɔn ni yian kɛ pay wäl. Lath bo̱o̱r kɛ ŋer bɛɛl kɛnɛ kuän kɛnɛ puɔ̱t kuäni. Inɔ. Ni wanɛ wä kä number three diɛn, harvest and social season, ala ɣöö kɛ ŋer bɛɛl rɛy runä mi ci gua̱a̱th mi ci ben ci ɣɔw kööt. Harvest is not only an agricultural event, it is also a social season of relief, abundance, and generosity. Food become available, hospitality increase, communal ceremonial can be held with a greater confidence. Number four, cattle camp as a social world. The cattle camp is one of the most important institutions in the Nuer life. It is the place of cattle care, identity information, song, ornament, companionships, and youth development. It is not only economic center but also a cultural school. What does it mean, a cultural school? Ko rɛy kɛma kɛ wec ɣɔɔk mi na wä thin. La gaat la ran ŋi̱i̱c kɛ lɔŋ bi ŋuan rɛ bikɛ rɔ ŋi̱i̱c. Kä bikɛ rɔ ŋa̱c kä bikɛ tekɛ mäni. Kä kɛn wuni kä rɔ kɛn nyier kä kam nyiet kɛnɛ wuni. Bi rɛ jɛ nyam mi nhɔki kɛ bi rɛ jɛ wut mi nhɔki. Lot wä jɛn ɛ gua̱a̱th duel gɔ̱rä mi ŋi̱i̱c naar ɔ thin kɛ cɛŋ diaal ti nyin ŋuan. May kä rɛc kä kak kɛ ley kä rɛw na kä pat kɛ thɔmni kä pat kɛ dom piny ni kɛ wäär. Kä wä na gua̱a̱th dal kä rɛc lidä kɛ cäŋ däär. Kä wä nyier ŋeer kɛ tɔɔŋ kɛ ŋa̱r kɛ la̱t kɛ tic. Kɛn ti cien tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. A school by itself. Mi ŋi̱i̱c naarɔ rɛydɛ and cattle camp. Let me read it again. It sound good. Cattle camp is the social world. A gua̱a̱th mi cɔal i̱ social world. A gua̱a̱th ma̱a̱r ni kiɛ gua̱a̱th ma̱a̱dä. Kä nɛy ti ŋuan. The cattle camp is one of the most important institution. Wa kɛl mi bum cɛŋ kɛ kiɛ gɔw cɛŋ kɛ nuɔr. In the Nuer life, rɛy tëëk kä nuɔri. It is a place of cattle. A gua̱a̱th ɣɔɔk ila la ɣɔɔk kɛ tiɛt kɛ thin. Identity ila ciɛndiɛn, formation kɛ ciaŋ tekɛ, and then song. Ɔy di min guam mi bi ŋuani. Bi ka tuar kɛ kɛ wäär kɛ tuar kɛ kɛ ciaŋ dɛr companionship. And then nɛy di kɔn tin luak kɛ rɔk kɛ guuri rɛy ciɛ rɛy tekɛ den. And youth development kä jɛn guath nan bi ŋuani bi kɛ pi̱i̱ thin kɛ bi kɛ lät ti gɔw. Bi kɛn kɛ lät ti tɛth lɔcdiɛn rɛydiɛn. It is not only a economic center. Kä jɛn bä ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ jek mi̱th ni kärɔaadɛ but also the culture school, jɛn ciɛ gua̱a̱th kä wee cam wä ni mi̱th thin. Jɛn bä jɛn ɛ gua̱a̱th ŋi̱i̱c jɛ mi ŋi̱i̱c naar thin cɛ ta̱a̱dɛ kɛ duel gɔrä jɛn cɛ cu title cultural school. Wec may cɛ ta̱a̱dɛ kɛ cultural school. Bia rum yɛn rɛy di kuec kɛ rɔ ti ɣo̱n ni lɔɔkä. Bia wä rum yɛn kä dee wec mɔ rɛy tuɔɔc. Bia rɔ ŋic kɛ kɛ. Bia nyiek kɛn go̱o̱r kä go̱o̱r kɛ nyiekun. Kä ŋuɛ̈tnikun go̱o̱r kɛ kɛ nyiti titi kä go̱o̱r kɛ ŋuɛ̈tni titi ɛ nyiti titi. So bi ciaŋ bi rɔ liŋ, bi ŋuɛ̈tni, bi di̱t diaal bikɛ rɔ jakä, bikɛ rɔ ŋa̱c. Kɛ kui̱ ko̱ mi tëëk mɔ tuɔɔk tin jiäk la tuɔɔk kɛ ŋuɛ̈tni. Ba mac mɔ ba jɛ yieny. Bɛ rual kɛ kui̱ ko̱ ca go̱r wä nɛnɛ bi wec bɛ tekɛ ruacni. Ti dee ciaŋ da̱a̱k. Ɛ jɛɛnä. Ba mal ba jakä tëë thi̱n. Kam ni nap mi tëëkɛ mi ci dee tuɔɔk ba jɛ go̱r wä ba jɛ ŋal kap cuɔ̱ŋ. Nɔmɔ ɛ la̱t kɛ kui̱ di̱t ni nɛy tin kɔn tin jak wec kä ja̱ bi ɣɔw rin te mal. Min ɔ diɛn tiɛt kɛ ŋuɛ̈tni kɛ wädiɛn may gua̱th tin kɔn na wa mäc thin rɛy puɔli. Ba kä ka̱m tiit yiër bä tëëk kuäärä mi tiitdɛ. Ca may kɛ tak ɛn mɛ mi ca lar ji̱ kɛ ba yiër ba may. Wanɛ mɔ bi ŋu tuɔɔk lo do̱ ci gua̱th mɔ ca gua̱th ŋi̱i̱cä. Lunydun cieŋ ruel yɛn bä ci wi̱dun ci ɣööŋ. Kä cia ŋuak ti ŋuan, cia kä lään, cia kä ŋa̱c. Rɛy tëëk mi naan te yɛn thi̱n. Kiɛ rɛy cieŋ mi naan te yɛn thi̱n. Nɔmɔ kɛ kɛn ti lot season ni kɛ kä kɔn a la mäc kɛ nɛ tɔt kɛ mäc puɔ̱ny de tëë kɛ cieŋ kɛ. Kä tɔt tëë kɛ nyin kɛ golä. Ti ŋic kɛ tɔt kɛ kɛ kä tëë kɛ ti gɔw ti la ŋic kɛ. Wec mi la cual kɛ kɛ mäc kɛ kui̱dɛ. Number dhiecdiɛn, let's go to courtship and affiliation. The early cattle camp create favorable condition for youth interaction. An early camp ɛ gua̱a̱th na la ŋuɛ̈tni la ɣöth kɛ kɛ jɛ, kɛ ŋuɛ̈tni la ɣöth kɛ kɛ nhiam. Bi di̱t bikɛ lɔ ben kɔɔr kɛ kɔɔr gua̱th. Ɛ mi ca tëc diaal ca kɛ rialikä. I mean mi ca wi̱i̱ ca kɛ pua̱t, ca kɛ kuac. Ɛ mɔ pay kɛ lɔ ben kɛ däär bi män kɛnɛ nɛy tin di̱t bikɛ ben däär wi̱i̱ni. Kä ba tëckiɛn ba kɛ la̱t ɛ kɛn bikɛ cieŋ thi̱n män ni pay dhieec. Mi ci pay dhieec ben bi na ɣöth ciëëni. Gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn namba dhieec ɛmɛ ɛ courtship affiliations, mean that ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ go̱rä, ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ engagement, ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ ŋäcä kä gaat, ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kɛ bikɛ bikɛ rɔ̱ ŋa̱c kamnikiɛn. The early cattle camp create a favorable condition for youth interaction, companionships, and affiliation. This explains why Kur is remembered as both the first fishing month and the month of love in the first cattle camp. Kɛ ɣöö pay la cɔl kɔn ëë Kur, pay wäl kɛl, a jɛn pay na la ɣööth kɛ ɣɔ̱k, ɛ ŋuɛ̈tni ba kɛ ɣööth wi̱c jɔam. Kiɛ mi thia̱k yɛn kɛ wecdun, la wä wecdun, wec mi kuäär mi dɔ̱ŋ la pi̱k ŋa̱l jiɛn bia pua̱t. Kä mi ciɛ jɛn rɔ ciɛ ni kɔn te rɛy tuɔc ni ti la tek kɛ dhiac. La kɛn li̱w wuɔth ni yiëri tin kööt ba kä wuɔth thin wec ɔmɔ ba cɔl wec jɔam. Lot do jɛn pay cɔal i̱ Kur. Pay cɔal i̱ Kur mɔ, a pay na la tuɔɔk wä ba rɛc ba kä cam. A gaat wi̱i̱ni kä Nuäär. Kä jɛn a pay na la ɣööth kɛ ɣɔk a la ɣöö te rɛydɛ kɛ puɔ̱ny ni da̱ŋ rɛw ti la ŋa̱c kɛ Kur kɛ kɛ. Ɣöö mi ti mi nɛnɛ i̱ Kur i̱ pay niɛn. A dee i̱ Kur jɛn pay la ɣööth kɛ na wi̱i̱ni. I mean mi la ɣööth kɛ na wämni wi̱i̱ni kɛ jiɔam kiɛ wämni yiëri. Okay, a kɛl pi, okay, a Kur a jɛn pay na la may kɛ mi la tuɔɔk ni may rɛc kɛ jɛ ɛ Nuääri. Lot do wan ɔ ci Kur jek mi ciɛ nɛn inɔ ɛ Kur. Ko cot ɛ Kur kɛ jɛ cärɛ mi cä lat cäŋ idun thilɛ rɛk itɛ thi̱n. Bä ka lɔcɛ kɛ kuɔk ni jɛ nɛy ti ca liɛŋdɛ go̱r kiɛ nɛy ti kuec kɛ mi daan in latdä. Go̱r jɛ biɛ repeat kä ti nyin ŋuan. Amämi cɛ ji̱ dhan cɛ ku lɔ ŋɔ̱ɔ̱ŋ. I̱ yɔ bä wä kɛc kä rɔaadɛ duɔ̱ɔ̱r bä la lat kɛ ŋak kɛ ŋum la lotdɛ. Ɛ wanɛ mɔ ci lɔcdu ci nyɔk mi ca cɛ diɛ bi kɛl mi gɔaa bi ɛ ben jek rɛydɛ, and then mɔ mi cia nhöökdɛ mɔ kɛ nhiam. Ku thilɛ raan mi go̱o̱r nyal cɛ jɛ nhɔk kɛ one day, ɛ cɛ nhɔk ji̱ ci ca ŋäc ji̱ i̱ nhɔk ji̱ bɛ ji̱ jiöör kɛ riet jiäk. Ku bi lɔcdu bɛ jiäk kä bi luny jɔk. Ko ciaŋ go̱r ciaŋ tekä cɛ ta̱a̱dɛ kɛ kä wuni cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ciaŋ ran la ley mi cɔl ley cɛ jiök. Bi la ya dua̱c kɛ kiɛ ba bok kä ca cu jɛ bok luny jɔk bok. Ko ŋäc jɛ thilɛ way out mi bɛ wä survive thin. So bi luny ni ɛn gua̱a̱k ko kɛn yɛn i̱ dee kuany ŋäc jɛ mëë da̱a̱n. Raan dun a gat dun dee kulɛ wä ni tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cä ta̱a̱dɛ kɛ ji̱n wut mi ca ji̱ lo̱k kɛ nyal. Ciɛ jɛn cäŋ kɛl ɛmɔ di yuŋ wɔɔk jɔa ni mɛ ɣɔn ni ji̱ bi luny jɔk kä bi luny jɔk kä bi luny jɔk. Jɛn mi la cual kɔt cip ni mɔ mɛ mi ci nyal mi cɛ ŋɔaŋ. Kɛ ruac ɛmɔ bɛ ji̱ ka̱m bɛ ji̱ lar nhök. Mëë ji̱n mëë jɛ nhök wun ɛnɛ ji̱n wun ba naŋ buuli. Cikɛ nhök ti thia̱k ti ti canɛ nyuur ji̱ diɛn kɛ wä ciaŋ ti mi cɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ ri ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dan ɛ te kɔn thi̱n ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nuäärä kä ciɛ ro̱l nuäärä min dee diɛn ca kɔn cɔr ɛ thiɛɛŋ. Ca kɔn cɔr ɛ to̱c tuɔ̱ɔ̱c ɛŋa? Ca kɔn cɔr ɛ to̱c tuɔ̱ɔ̱c ɛ ja̱lan kɛ wä canɛ ro̱lan canɛ yɛ ba̱ny piny. Canɛ ben ro̱l mi te diɛn mi tekɛ ŋuɔ̱t kɔ̱kiɛn ci ŋuɔ̱t kɔn diaal cikɛ to̱o̱l. Ci ŋuɔ̱t kɔn diaal cikɛ li̱w, ci ŋuɔ̱t kɔn diaal muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ kɔn ŋuɔ̱t mi wä kɔn ɛ kɔn ɛ rɔm. Ɛ jɛn mi wä kɔn ɛ moc kɛ riɛk tɛm ni kam ni kɔn. Kɛ kui̱c kɔn la kɔn wee käp kɔn juɔl lɛɛr kä bɛ puɔɔt. Banɛ wee käp kɔn juɔl lɛɛr puɔɔt i̱ ji̱ ram mi la i̱ da̱a̱ ti̱i̱ ti tɔ̱ kɛ ŋuɔ̱t ba toli kɛ ko̱r kɛ ruac. Nhɔk gee kiɛ lo̱k gee. Ba ji̱ jiök, ba ji̱ jiök thilɛ ŋuɔ̱t ti tiet kɛ cɛ lɛ a ta̱a̱ i̱ wal i̱ tɛk kɔn kä Africa. Kɛn in dɛr i̱ ti mɔ lot ɣöö a jɛn däk duëël kɛ dɛl mi nhɔk gee kiɛ lo̱k gee. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t canɛ kɛ päl ci kɔl ŋuɔ̱t rɛy ŋuɔ̱tni. Canɛ ben survive kɛ ŋuɔ̱t ɣöl ɛmɛ kɛ wec mi ci ɣöth thi̱n. Rɛy dhɔaarun ci ɣöth wi̱c mi dɔ̱diɛn. Bi yi coth kɛ ŋuɔ̱t ti kɔn lɛ dee wec gua̱n ɛmɔ tin la wec in ci ɣöth thi̱n. Ci bi ŋuɔ̱t tëëkɛ mi guici kɛ kui̱dun. Ɛ jɛn mi tekɛ ɣer ni kɛm kä pay mi cuan kur. Ina la wuth kɛ na kä la may kɛ ni rɛc la dir kɛ ni lal kɛ liɛl. Ɣöö lil kɛ ni lal kɛ kɛn kɛɛl. Ɛ nɔ banɛ wä kä nambɔr in bäkɛliɛn. Village life and domestic community. Ciaŋ naan in ciaŋ kɛ ri cieŋ kɛnɛ domestic community. Ley kiɛ ciaŋ ni kɔn in ciaŋ kɛ wec. So kɛ kui̱c ɛmɔ, the village life become especially important during the season of cultivation. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi la village life la gɔaa thin la ciaŋ cieŋ la gɔaa. Kɛ gua̱a̱th dan ŋɛɛr kɛ ni bɛl kiɛ gua̱a̱th in pɔr kɛ ni bɛl. And then bi ji̱ cieŋ bikɛ settle thin ba dhɔriɛn bi kɛn lat bikɛ bɛlken bi kɛn puɔc ba duëlken ba kɛ ba̱a̱ny ba kɛ moc kɛ ya̱a̱li ba kɛ moc kɛ käl inɔ kɛ ruel inan. It is the place of domestic order. So ba ŋuɔ̱t tin go̱o̱r kɛ ba yieen cieŋ ba kɛ yieth kä piny. Field preparation, ba ka̱a̱k ba kɛ pɔr kiɛ ba kɛ kuac. Kinship consideration and international intergeneration life. Ba ŋuak diaal tin gɔw kɛ kui̱ cieŋ ba kɛ la̱t däŋa ɛ dieth nath kiɛ nɛy tin dieth kɛ na ba na nyuɔ̱th ciaŋ bi ciaŋ bikɛ gɔw. Tɔ̱ rɔ la̱t kɛ kɛ pay indiɛn la̱t kɛ kɛ päth ta̱t. Cikɛ päth jam a wäni kɛ päth jam kɛ ŋir bɛl. Banɛ cop kä mi la cɔl i̱ bärɔwdiɛn ala nambɔr bärɔwdiɛn kä jɛn chapter 6. In te kɔn thin kä part two in ku la buk päthni. Kä conclusion in that chapter ɔ kuën kɔn thin ɛ cɛ kɔn jiök kɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ thuk liŋli̱ni, the calendar order marriage, harvest, cattle camp life. So jɛnɛ summary. Ko mi canɛ cop mi ci cop kɛ conclusion kä duɔɔl lo do cɛ ta̱a̱ kɛ summary. Bɛ la dik tin kɔn in tin canɛ pass through them kɛ kɛn cɛ ben nyɔk mi kuëë kɛ loc ti piny wanɛ. The calendar order marriage. The calendar order harvest. The calendar order cattle camp life. The calendar order courtship. And it order also the fishing. The calendar order the village settlement. And the calendar order the communal gathering. Through it, the calendar order the people living within the rhyme that join environment and society into one coherent structure. Kɛ kui̱c mɔ bi kuëndan kä chapter mi la cɔal kɛ chapter in bäkɛl in bɛ thuɔ̱k ni wanɔ. Ɛ jɛ gua̱a̱th ŋi̱i̱c kɔr kɛ jɛ ci lesson dan dɔɔp anɛ gäk in dit ni kɛ kui̱ kɛ la ja go̱o̱r kɛ mëë cä lar wal ba kuɛn la ɣöö mi cɛ kiɛk ban pek an that chapter cɛ kiɛk mɔ. Kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi liɛŋ kɛ ji̱ kiɛ gua̱a̱th mi kuɛɛni jɛ. Cɛ bi lɛ bär ciɛ tin kɔn la ruacɛ thin kɔn mi ci history. Ɛ something mi cär ta̱a̱ kɛ lesson duël gɔ̱rä mi la ŋi̱i̱c ni gaat. Te di cɛ nɛ ka la ɣöö ŋi̱i̱c kɔn ni rɔ. Ram go̱o̱r li̱eŋ bɛ liŋ kä ram mi ci li̱eŋ go̱o̱r kä päärä bä. Luɔt wä nɛ mɛ ciɛ duŋ kä mɛ, ciɛ duŋ kä mɛ wal, ciɛ duŋ kä täämɛ, duŋ kä mɛ mi bi beni. Cɛ bi riaw kä cɛ bi jiɛk kä cɛ bi jiɛɛn. Luɔt wä nɛ ba jek ɛ do̱ran in bi kɔn guɔ̱ɔ̱r. Kä bɛ bi kɛn lɔc jɛ kä ɣöö nɛ ɛ mi gɔaa kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö cärɛ kɛ ɣöö ca kɛ lep duɔ̱ɔ̱p bɛ kɔn. Jɛn mi la lat maktab lat jɔɔr kɛ kui̱c mɔ bum. Kɛ ɣöö tin kɔn luäŋ ɣöö bɛ kɛ lat bɛ kɛ lät kä kɔn. Ti̱ti̱ kɛ lewɛ pär dak lat jɔɔr. Wanɛ mɔ bi ruacdan banɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kiɛ ŋi̱i̱c kɔn rɔ banɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä ciötdä bä, jɛn ciötdä ŋäc yɛnɛ kua ɣöö kɛ ganun indan ca lat rɛy ciɛŋä. Bi ciötdä bi yik lar kɛ dɔ̱ŋ nɛy tëë ŋa̱c kɛ ciötdä kiɛ ca ciötdä liŋ panä jɛ. Kä tëë cä kuɛn ciɛ kɛn bi lɛ liɛŋ tɔ walɛ dɔ̱mä nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ liɛŋ. Ɣän ɛ ɣän Ustadh Bol Bol Rɛy Bol. Ram kɛl mi la director kä Lat Jɔr Dream Eastern Jikäny kiɛ Lat Jɔr Heritage Foundation kɛ ɣöö kɛn kɛ gua̱th dhaŋ rɛw. Ɛ general director dan te thi̱n in dan in kun ni mɛ la la̱t kä kɔn. So kɛ kui̱c mɔ bi kɔr a lar mal kä bia tek mal yɔɔk kɛ kɔr gua̱th. Dɔŋ banɛ chapter 7 banɛ nyɔk mi liŋ kɔr kɛ kɔr bi chapter 8 bä. Bɛ lɛ ni ben kɔr chapter 7 kä chapter 7 ba guɔ̱r chapter 9, chapter 9 bɛ cua chapter 10, chapter 10 bɛ cua ŋuudɛ. Gua̱th banɛ tekɛ chapter da̱ŋ wäl. Ti banɛ kuɛn kɛ kɛn päth nuɔrä kɛ Nuer kɛ landɛ mɛn mi ruac kɔn kɛ kui̱dum. Ani cak kɛ wee malɛ, nath kɛn diaal malɛ. Mal tekɛ yɛ, ɛn Bol Bol Rɛy Bol wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c. Ani bi mal tekɛ yɛ wanɛ ci ruacdan ci thuɔk ni wanɛ mɔ. Gat kuɔy ruac rɛt tiec thok kɛ ciek di wa kɔw kuɛn ram nindi. Kɛn cɛ jiök kuec cɛ dee nyuth. Tëë ka̱m mi yɛ ɣärä kɛ cɛ nɛth tëë kɛ kuec di cɛ wi̱c ciɛɛw ti cɛ kɛm jɛ kɔa. Ɛn jɛ ni nyal wä rɔ jɔɔk wa nhɔk nyal cieŋɛ. Nhɔk lum ni cieŋ. Ɛ nhɔk lum ni cieŋ. Nhɔk lum ni cieŋ. Nhɔk lum ni cieŋ na dhɛ. Ma dhi cuɔl nya gat dɛɛk i̱ ca lum ni kuɛn nyuan. Cɔɔr rial yi ŋar kek cɔɔr rial kek yi ŋëël. Nyam mi ca naŋ ca tuil. Nyi maar mi ji̱ yɔŋ la tam nhial biɛ law. Cak kɛ wee maar ci ruac dam thok. Kɛ tuar wa kɔw yi diɛ wa kɔw. Tuar wa kɔw duɔ̱ŋ. Jɛn wa kɔw duɔ̱ŋ ɛ wut kɛl. Mi ro̱o̱d mi te tuar ti gɔw. Dun ɛ kuɛ tuar kɛn kɛn ɣöö cien kɛn cien go̱r bä kɛn kɛn diaal. Kɛ kɛn mɔny mɔny ti ti cɛ lat ti. Mal ku buut kɛ kɔn ka nin kɛ kɔn. Rɛy wa. Inɔnɔ.